Lenceng mai mo. Cek lenceng. Oke, man tala sapang teh dulu mai. Mak bulu YouTube. Belai. Belai. Ka yang tapal dia atau ono? Kau di. Oh, deh. Yo. Itu. อะไร Naikin ke blok pit. Hah? Bala, kajam jo ak. Mo. Atau na. Pap. Tet di di ti. Iya, iya. Min kan. Lala. Lala. Hai, hai, ya. Lala. Lala. มาตรงนี้ มาตรงนี้ Lala. Tanam tai depan. เด็กงาม น้องเรางาม น้องเรา Hei, tadi dia macam. Sinyim. Ka sinyim, kau. Mana ni, kau. Dan kau. Ini meten me, oi. มาทางนี้ดิ Biar lah. Kan mau ko nono. Kon. Coy, coy. Keroi, kan. Hei, hei. Mau pen menyit-nyit berbilang. Balaan sebuah. Nah. ก็ไหนนอนเจ็บ Kenapa? Apa itu? Mau. Din. Mau, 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 pan. Pan, pan. Iya, pan. Tang, tang. Dua jam juga, no? Dua jam, no? Tan, kuning lan lagi. Ten, menak ten. Dia lah pen. Ten. Aneng apa nang cin cin? Dia macam. Aneng sang song tat sana kian. Woi. Papan bercatu. Kata ama jembut lah, hei, kata teman. Kayak kau nama kau, no. ເຈົ້າຫັ້ນດ້ວຍ. ແນມທາງນີ້. ມາເຕັ້ນ. Via. Mau hatut. Tut. Ba. Hei. Atan man ni no. ເອົາ, ເອົາ, ເອົາ. ລືມຈັງຫວະ. ເອົາ ວິ ຈົບກໍໝົດເວລາ. Pita, pi, pengpeng. Sen. Bala. Ala ya doko sang. Kon lo sa sangkot. Sa tayo tayo. Bala. Jai apa? Kumbabak mam. Kau jin bal. Bela pekedan hengkir calat an. Wi takos. Kan yo erong nan. Yang pekedan. Sang takos. Pekedan nan pan pai. Bertihat. Mana hai hu. Kun bot ano.